Ӟеч оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Выльмӧдӧны ставнас. Детям самим интересно, и когда разный инвентарь. Сыктывдінса Паль сиктын эштӧдӧны школаын капитальнӧй ремонт. Мелі да шаньӧсь, но крепыд пельпомъясаӧсь. Когда близкий человек участвует в специальной военной операции, это очень тяжело не только физически, но и морально. Республикаса аньяс ӧтувтчӧны, мед отсавны миян боечьяслы. Вердӧны, видзӧны бура, а найӧ кывкутӧмӧн уджалӧны. Футболочки, если надо будет, с любым логотипом можно сделать. Мыждӧмаяслысь оласног донъявны волісны чина йӧз. Республикаса Юралысь ветліс передӧвӧй вылӧ, кӧн аддзысьліс миян землякъяскӧд. Вайис кыптас боечьяслы рӧдвуж да республикаса аньяслӧн союзсянь. Ставсӧ сетіс киысь киӧ. Выражаю огромную благодарность всем, кто принимает участие, принимал, и, я точно уверен, будет принимать в комплектовании дополнительной гуманитарной помощи для наших ребят. Ну, а сегодняшний груз доставили. У ребят нормальное настроение. Сейчас выяснили, что нужно в первую очередь. Значит, будем начинать закупки уже. Здесь тепло, поэтому нужна летняя форма, нужны дополнительные сапоги ещё, потому что они часто выходят из строя, рвутся. Поэтому понимаем, что нужно, будем снова закупать, чтобы наши ребята были, кроме того, что сытые, чтобы они ещё были и в нормальной форме, с нормальной обуви. Специально спросил по помывке, потому что очень много было вопросов на встрече о том, что негде мыться. Значит, вот ребята из этого соединения, это наше соединение, обустроили себе бани в блиндажах, рассказали, что устроят бани рядом с источником водоснабжения, либо с ключами, где рядом ключ-родник, вот, либо где-то речка, с тем, чтобы действительно мыться была возможность. То есть вот у этого соединения никаких проблем с банями нет. Юралысь пасйис: тайӧ юалӧмсӧ кыпӧдлісны боечьяслӧн матыссаяскӧд аддзысьлігӧн. Ӧні юалӧмсӧ босьтісны торъя дӧзьӧр улӧ. Миян дорйысьяс гижисны видео шыӧдчӧм Комиын олысьяс дорӧ. Хочу выразить огромную признательность всей Республике Коми, которая о нас заботится, которая о нас не забывает, помогает нам здесь. Особенно очень большая благодарность девушкам, женщинам Республики Коми. Ваше тепло мы чувствуем здесь с каждым приездом гуманитарки и посылок. И хочу сказать, что ни одна война без участия девушек и женщин не побеждалась. Милые дамы, огромное спасибо. И также всем-всем, кто принимал участие, дети, подростки, все, мы вам ваше доверие оправдаем. Мы очень благодарны, и ваше тепло мы чувствуем прямо в самом сердце. Родина выбрала нас, Россию не победить. Аддзысьліс Юралысь и нӧшта ӧти миян котыркӧд, налы тшӧтш вайис посылкаяс. Кроме посылок именных, кроме гуманитарного груза, начали выполнять задачу по средствам технического обеспечения. Поэтому ребята были очень рады, ну, и встрече, и тому, что груз пришёл специализированный, с учётом их потребностей. Настрой у ребят боевой. Ещё раз говорю, они находятся на линии соприкосновения, воюют честно, профессионально. Ну и настрой, чтобы вернуться живыми и здоровыми с победой. Нӧшта Владимир Уйба висьталіс Донбассын фронтсянь матысса сиктъясын олӧм йылысь. Найӧ ловзьӧны, школаяс пондӧны уджавны. Сӧмын нацистъяс пыр лыйлӧны олысьяс кузя. Торйӧн Юралысь сувтліс Андрей нима зонка дорӧ, коді Россияса дӧрапасӧн кольӧдӧ блокпостӧ мунысь боечьясӧс. Найӧ ёна нин ёртасьӧны, шуӧны зон йылысь «сын полка». Юралысь сетіс ичӧт мортлы Комисянь козин. Спецоперацияын погибнитісны кык миян земляк: Княжпогост районысь младший сержант Сергей Владимирович Кривошапкин да Интаысь рядӧвӧй Валерий Михайлович Тонков. Салдатъяс служитісны лыйсьысьясӧн. Республикаса Юралысь висьталіс: миян боечьяс повтӧма дорйисны чужан му да пуктісны ассьыныс олӧмъяс страналӧн аскиа лун вӧсна. Владимир Уйба юкӧ шог боечлӧн матыссаяскӧд. Неважӧн на странаын кыпыда пасйисны аньяслысь лун. Гаж топыда йитчӧма тулыс, дзоридз да мичлункӧд. Позьӧ шуны, мый тайӧ медся мелі гаж. Та кадӧ аньяслӧн выньлы завидьтӧны весиг медся ён мужичӧйяс. Шуам, талунъя сьӧкыд кадӧ нывбабаяс пельпом вылӧ усис передӧвӧй вылын боечьяслы отсӧг. На йылысь, коді тшӧтш матыстӧ Победа лун, висьталам миян сюжетын. Аньяслӧн лун водзса асыв. Передӧвӧй вылӧ дасьтӧны мӧдӧдны гуманитарнӧй груз. Регыд машинаӧн мунас Алексей, доброволеч. Служитӧ медицинскӧй батальонын. Воліс Сыктывкарӧ отпускӧ кык вежон кежлӧ. Эз чайт, мый бӧрсӧ мунас оз поездӧн, а посылкаяс тыра УАЗ-ӧн. С Алексеем мы познакомились совсем недавно. Алексейкӧд тӧдмасим неважӧн. Сэки шуим, мый эм позянлун ньӧбны Алексейлы машина. Ме ёна кӧсъя, медым тайӧ машинаыс вӧлі фронт вылын сылӧн бур ёртӧн. УАЗ ньӧбис Галина Лапшина, республикаын тӧдса предприниматель. Машинасӧ дасьтісны кузь туйӧ Юралысьлӧн автомобильнӧй овмӧсын. Они там жизненно необходимы, я так могу сказать. Машинаыс сэні ёна колӧ, ӧд миян медицинскӧй отряд. Миянлы колӧ тӧждысьны зонъяс вӧсна, мед эз висьны. Вот видишь, как нам с тобой повезло. Давай, с Богом. С Богом. Возвращайся. Топыда дзигӧдчисны, быттьӧ мам колльӧдӧ писӧ. Галина Анисимовналы боечьяс ставныс быттьӧ пиян. Таӧдз гуманитарнӧй груз нуис вит машина. Транспортсӧ вичмӧдіс Юралысьлӧн администрация да «Коми коммунальные технологии» овмӧс. Грузыс, посылкаяс, найӧс чукӧртісны «Мамлӧн посылка» акция дырйи. Не то что собирали долго, до сих пор люди еще несут эти посылки, и рука не поднимается отказать. Возможности отправить имеем, поэтому сегодня пойдет пять машин. Если что-то еще останется, то будем отправлять позже. Акциясӧ йӧзӧдіс Аньяслӧн союз во заводитчигӧн, Айму дорйысьяслӧн лун кежлӧ. Чукӧртісны 2000 сайӧ посылка. Пытшкас шоныд кӧлуй, вӧлӧга, гигиена вӧчасторъяс, гортсянь козинъяс, челядьлӧн письмӧяс. Низкий поклон абсолютно всем. Улӧдз копыр налы, коді дорйӧ Россияӧс, и окота отсавны. Та вӧсна ыстам налы посылкаяс. Буретш аньяс талун лӧсьӧдӧны зумыд тыл. Ставсӧ вӧчӧны ыджыд эскӧмӧн, мый быдӧн локтас фронт вылысь ловйӧн. Аньяс быдтӧны челядьӧс, тӧждысьӧны семья вӧсна и аддзисны кад да вын, мед дорйыны страналысь интересъяс. Екатерина Гаджибекова быдтӧ куим челядьӧс. Гортас уджыс тырмӧ, но спецоперациялӧн медводдза лунсянь босьтчис отсавны военнӧйяслы. Когда близкий человек участвует в специальной военной операции, это очень тяжело. Кор тэнад матысса морт спецоперация вылын, тайӧ сьӧкыд, ӧд быд лун сійӧ тышын, но зілям тайӧ полӧмсӧ бырӧдны. Аньяслӧн «Надёжный тыл» котыр ыстӧ передӧвӧй вылӧ стрӧитчан материалъяс, генераторъяс, пачьяс, тепловизоръяс. Екатерина ачыс нуӧ гуманитарнӧй грузъяс передӧвӧй вылӧ, стӧча тӧдӧ, мый быд посылка аддзас ассьыс мортсӧ. А на сегодняшний день роль женщины очень важна. Аньяслӧн ӧні зэв ыджыд тӧдчанлун. Зонъяс ӧні передӧвӧй вылын, дорйӧны миянӧс, а миянлы, аньяслы, колӧ лӧсьӧдны налы зумыд тыл. И боечьяс аттьӧалӧны Комиысь аньясӧс, мамъясӧс, гӧтыръясӧс, чойясӧс. Юлия Провст Удораса Пысса сиктысь босьтчис чукӧртны гуманитарнӧй отсӧг, кор землякъяс мунісны фронт вылӧ. Юлия да Удораса олысьяс мӧдӧдісны Донбассӧ гуманитарнӧй грузлысь некымын партия, чукӧртісны сьӧм машина вылӧ, сійӧ воис нин фронт вылӧ. Привет. Автомобиль доехал без всяких нюансов, сразу встал в строй. Юль, для тебя вот у нас с парнями огромное отдельное спасибо. Если бы не ты, если бы не твоя вот эта забота, то есть суета, то есть ничего бы это не было. Ныв ачыс ветліс спецоперация зонаӧ и бура тӧдӧ, мый колӧ миян боечьяслы. Аттьӧалӧ Удораса йӧзӧс, кодъяс отсалісны чукӧртны сьӧм вездеход вылӧ. Гӧгӧрвоана, сытӧг татшӧм ыджыд удж эськӧ эз артмы. Юлия ставсӧ ӧтувтіс, пуктіс вынъяс, сьӧм да кад. Я безумно рада видеть то, как в это непростое время... Меным зэв нимкодь, мый республикаса йӧз ӧтувтчисны, мед отсавны миян армиялы. Удорасаяс чукӧртісны сьӧм тепловизоръяс, УАЗ машина вылӧ. Ме ачым сеті миян боечьяслы киысь киӧ. Отсалӧны боечьяслы республикаса гырысь овмӧсъяс. Шоныд кӧлуй, аккумуляторъяс да антисептикъяс тыра 100 сайӧ кӧрӧб мӧдӧдіс Сыктывкарса «Сур пуан» завод. Сылӧн веськӧдлысь Ирина Май эскӧ: оз позь кольны веськодьӧн, кор миян зонъяслы колӧ отсӧг. Некымын дас тонна груз вайӧма нин сэтчӧ, кӧні мунӧ Россия вӧсна тыш. Медводз ассьыс сьӧмсӧ пуктіс, сэсся отсалісны уджъёртъяс. Даже не нужно было просить. Все приходили и помогали, как только узнали. Эз ковмы и чуксавны, асьныс локтісны, кор тӧдмалісны, мый администрация, Ирина Май чукӧртӧ отсӧг. Юасисны, мыйджык колӧ. «Сур пуан» заводлӧн машина куимысь нин ветліс специальнӧй военнӧй операция инӧ, дасьтӧны ӧні нёльӧд партия. Ирина Петровна оз юк боечьясӧс аслас да йӧзлӧн вылӧ, ставлы отсалӧ, кӧть боечьяс и абу Комиысь. Некымын дас тонна груз нин воис сэтчӧ, кӧні мунӧ Россия вӧсна тыш. И быд посылкаын аньяслӧн мелілун, шоныдлун да тӧждлун. Елена Хозяинова, Любовь Лапина, «Юрган» телеканал. Сыктывкарысь Сармат пон, коді фронт вылын сетіс ассьыс олӧм кӧзяин да миян боечьяс вӧсна, либӧ Ростовысь Федя нима блогер кань. Дерт, тані ставыс гӧгӧрвоана, сӧмын «Мой ласковый и нужный зверь» йӧзкостса премияын кань талун кежлӧ медводдза. Сы понда ассьыс гӧлӧс сетіс 57 сюрс морт. Миян Сарматлы 55 сюрсысь муртса унджык. Сетны гӧлӧс позьӧ на, казьтыштам. Сармат пон аслас кӧзяин Андрей Мухинкӧд пырӧдчис спецоперацияӧ. Мӧд командировка понлы лоис бӧръяӧн. Сійӧ унаысь мездіс салдатъясӧс. Гӧлӧсуйтӧм вылӧ колис сӧмын ӧти вежон. Ті верманныд вежны серпас да вайӧдны нёль кока геройӧс вермӧмӧдз. Апрель тӧлысьын Максаковка социальнӧй бурдӧдчан шӧрин паськӧдчас. Выль инъяс юкасны спецоперацияӧ пырӧдчысьяслы. Ӧні «Забота» пансионатлӧн юкӧн лӧсьӧдӧма олӧма йӧзлы. А выль юкӧн восьтӧм бӧрын интернат кутас паськӧдчыны. Наталья Муравьёвалы кыв. Юркарсянь Ульянаӧдз 160 километр. Туйын кык час и тыдовтчӧ мича серпас — Ульянаса манастыр. Татчӧ волісны Максаковкаса бурдӧдчан шӧринысь пациентъяс. Боечьяс, кодъяс неважӧн воисны спецоперация вылысь. Найӧ прӧйдитӧны реабилитация курс. Ребята приходят, многие не могут восстановиться. Зонъяс оз ставныс велавны гражданскӧй олӧмӧ, оз пыр артмы. А тані массаж, бурдӧдан комплекс и вунӧдчан. 18 лун и артыштӧма быд минута. Чеччӧмсянь водтӧдз. Процедураяс, витысь вердӧны. Нӧшта бассейн, лыжъяс, музейяс, театръяс, мирнӧй олӧм. Туша бурдӧдан реабилитация кындзи психологическӧй. Пропадает какая-то, знаете, такая замкнутость. Бырӧ зумышлуныс, полӧмыс, лоӧны варовджыкӧсь, окотапырысь сёрнитӧны миян медикъяскӧд. Мирнӧй олӧмыс бӧр пырӧ на пытшкӧ. На бӧрся, кодлы колӧ тырвыйӧ бурдӧдчыны, дӧзьӧритӧны военнӧй госпитальса медикъяс: рентген да функциональнӧй диагностика, УЗИ да аслас лаборатория, торъя специалистъяс, психологъяс да психотерапевтъяс. Стационарын куйлісны нин СВО-са 20 участник. 35 мортлы сетӧны амбулаторнӧй отсӧг. К нам обращаются с различными заболеваниями. Миян дорӧ шыӧдчӧны СВО-са участникъяс, унджыкыслӧн вӧлӧма контузия, ранитчӧм кикокъяс, хроническӧй висьӧмъяс. Тані гӧгӧрвоӧны, татшӧм пациентъяслӧн лыд кутас содны и дасьӧсь паськӧдчыны. Тайӧ вежонас локтас хирург, ёнмӧдасны психологическӧй служба. Нӧшта босьтасны ас борд улӧ спецоперацияса став участниксӧ. На сегодняшний день мы являемся ситуационным центром. Ми дӧзьӧритам зонъяс бӧрся, кодъяс локтісны СВО зонаысь, тӧдмалам, коді кӧні олӧ, кодлы медицинскӧй отсӧг сетӧма нин, кодлы абу на. Отсавны татшӧмъяслы да налӧн семьяяслы дасьӧсь социальнӧй службаын. Семьи в основном обращаются по... Семьяяс шыӧдчӧны унджыкыс социальнӧй отсӧгла, СВО-са участникъяслы мынтӧмъяс кузя. Сідзжӧ психологическӧй, юридическӧй отсӧгла. Быд семья бӧрся дӧзьӧритӧ куратор. Специалист тӧдӧ семьялысь став мытшӧдсӧ. С семьями участников специальной военной операции. Ми век звӧнитчам семьяӧ, стӧчмӧдам, мый колӧ ӧні, найӧ миянӧс тӧдӧны нин гӧлӧс серти. Сыктывдінын 49 семьялӧн аслас куратор. Социальнӧй шӧринлӧн специалистъяс уджалӧны ӧтвыв «Ми ӧтлаын» штабкӧд. Ӧд корсюрӧ мытшӧд разьӧм могысь колӧ ӧтувтлыны некымын ведомствоӧс. Ведь для нас очень важно взаимодействие с другими. Зэв тӧдчана уджавны ӧтвылысь мукӧдъяскӧд. Муниципальнӧй штаб, волонтёръяс, велӧдчан юкӧн, сиктса юралысьяс, ставныскӧд. Тшӧкыдджыка кураторъяс дорӧ шыӧдчӧны быд лунъя корӧмъясӧн: поткӧдны пес, вӧчны неыджыд ремонт, весавны лым, видзӧдны челядь бӧрся. Отсалӧны «Серебряные волонтёрысь» активистъяс. Бывают такие просьбы, казалось бы, простые, но... Йӧзлы татшӧм отсӧгыс колана, кӧть быттьӧ и ичӧт. Адреснӧй отсӧг сетан система республикаын кутіс уджавны колян воын. Отсалан мераяс пыр паськӧдӧны. Участники специальной военной операции дополнительно к федеральным выплатам могут Ранитчӧм участниклы федеральнӧй отсӧг дінӧ содтӧд ми мынтам регионса сьӧм. Сьӧкыда ранитчӧмысь 500 сюрс, кокниа кӧ 250 сюрс шайт. Республикаса юралысь шуис мынтыны 250 сюрс шайтӧн и налы, кодлысь ранитчӧмсӧ абу пасйӧма медицинскӧй документъясын. Комиын уджалӧ «своихнебросаем.коми» пӧсь линия. Луннас звӧнитлӧны 20-ысь кымын. И оз норасьны, коймӧд пайыс юалӧ, кӧні налӧн рӧдвуж мортыс. Татшӧм звӧноксӧ пыр жӧ ыстӧны оборона министерстволы, мукӧд юалӧмыс социальнӧй да медикъяслӧн отсӧг йылысь. Все они берутся в работу. Ставнысӧ пасйӧма министерствоӧн. Быд лун 10 час асылӧдз журнал мӧдӧдам юралысьлы. Сійӧ аддзӧ звӧнокъяслысь юӧръяс да сетӧ тшӧктӧмъяс министерствояслы да ведомствояслы. Специальнӧй военнӧй операцияса участникъяслӧн семьяяс бӧрся дӧзьӧритӧны республикаса веськӧдлысьяс да ачыс юралысь. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал. А ӧні коставлам неыджыд реклама вылӧ. Завтрак вылӧ йӧла зӧр рок, пажын вылӧ рассольник, пӧжӧм картупель да салат, а рытнас яя ид шыдӧс. Промышленносьт да уджӧн могмӧдан министерство петкӧдлысьяс видзӧдлісны, кыдз вердӧны мыждӧмаясӧс да кыдз найӧ олӧны. Пыравлісны и мукӧд жыръясӧ. Сӧмын медшӧр могыс — УФСИН-лӧн производственнӧй юкӧн сӧвмӧдӧм. Футболочки, если надо будет, с любым логотипом можно сделать. Трикотажные машинки, станки, всё у нас на Микуне есть. Ну, это уже готовое панно, то, что там делали. Вот это, конечно, вообще красота просто. Очень красиво. Пуысь вӧчасьӧм да кокни промышленносьт УФСИН-ын медводдзаяс лыдын. Шуам, вурӧм вӧчӧмторъяс кольӧм во вайисны 100 сайӧ миллион шайт. Гӧсьтъяс видзӧдлісны пу пӧрӧданін да выль косьтысян комплексъяс. Нӧшта ӧти выльтор — фрезернӧй станок, мыйӧн веськӧдлӧ компьютернӧй программа. Татшӧм станок кокниа вундӧ 5 сантиметра кызта кӧрт, мый сетӧ позянлун вӧчны быд сикас сувенир. Полевая печка. Сюда, чтобы кастрюли ставить, что-нибудь там, сковородки ставить. Сюда щепочки просто. Та дырйи сёрнитісны водзӧ вылӧ ӧтувъя удж йылысь. Медшӧрыс — абу сьӧм нажӧвитӧм, а пукалысьясӧс уджӧн могмӧдӧм. Ӧд налӧн удждонъяс мунӧны ёрдӧн индӧм мынтӧдъяс вылӧ. Республикаса Общественнӧй палатаын гӧгрӧс пызан сайын чукӧртчылісны ЖКХ петкӧдлысьяс. Сёрнитісны мытшӧдъяс йылысь. Кутшӧм кывкӧртӧдъяс вӧчисны, тӧдмаліс менам уджъёрт. Кыдзи кужӧмӧн веськӧдлыны уна патераа керкаӧн, мый пырӧ коммунальнӧй могмӧдӧмысь квитанция, кутшӧм кад урчитӧма капремонт улӧ и коді кывкутӧ керка йӧр мичмӧдӧм вӧсна. Тайӧ медшӧр юалӧмъяс, мый майшӧдлӧны олысьясӧс. Оказание коммунальных услуг. Здесь вопрос стоит. А нӧшта ӧти юалӧм, мый ёна майшӧдлӧ, — тайӧ клиентъяскӧд удж. Тшӧкыда овлӧ, звӧнитӧны управляющӧй котырӧ, а сэні автоответчик. Юалӧм вылӧ некодлы вочавидзны, а йӧзлы тайӧ зэв тӧдчана, гашкӧ, зэв ёся юалӧмыс сулалӧ. Та вылӧ ЖКХ юкӧнын уджалысьяслӧн ӧти вочакыв: колӧ вочасӧн вуджны электроннӧй сервисӧн вӧдитчӧм вылӧ. Тайӧ ёна чинтӧ ставныслысь кад. Так или иначе, мы будем к цифре идти. Ми мунам цифраа сервислань. Тайӧ зэв кивыв ставныслы. Ӧд позьӧ вӧчны компьютер пыр и данныяс ыстыны, и сёрнитчӧмъяс кырымавны, и гортысь петавтӧг ставыс. Капремонт талун унаӧс жӧ майшӧдлӧ. Кӧнсюрӧ олысьяс дасьӧсь унджык вештыны взнос, мед сӧмын ӧдйӧджык ремонтсӧ вӧчисны. А кӧнсюрӧ йӧзыс дзик оз вештысьны взносъяссӧ, и тайӧ керкаясын ремонтыс нюжалас некымын во кежлӧ. Те предложения, которые сегодня звучат. Став юалӧмсӧ ми ыстам правительствоӧ, но гӧгӧрвоам, республика тшупӧдын оз ставыс вермы видлавсьыны, колӧ петны федерация вылӧ. Оз ставныс на гӧгӧрвоны и кыдзи позьӧ вежны управляющӧй котыр. Неважӧн татшӧм гӧгӧрвотӧм серпас кыптыліс Ухтаын. Кор олысьяс виччысьтӧма тӧдмалісны, мый налӧн керкаясын вежсьӧма веськӧдлысь, но та вӧсна некод эз гӧлӧсуйт. Служба ведь работает уже. Татшӧм мытшӧда юалӧмъяс видлалӧ Стройжилтехнадзор служба. Кыдзи вермисны вежлавны бюллетеньяс, коді олысьяс пыдди найӧс кырымалӧма, и тайӧс ми туялам. Прокуратура вӧзйӧ чорзьӧдны корӧмъяс управляющӧй котыръяс дорӧ. Участвовали в собрании? Нет, первый раз вижу всё. Ті волінныд собрание вылӧ? Эн. Сідзкӧ, тайӧс колӧ туявны, пансьӧ уголовнӧй делӧ. Сёрӧнджык лои тӧдса: йӧзыс волӧмаӧсь, но кырымалӧмаӧсь документъяс мӧвпыштӧг, весиг абу видзӧдлӧмаӧсь, мый сэні гижӧма. А тайӧ нин йӧзлӧн кывкуттӧм, мыйӧн и вӧдитчӧны управляющӧй котыръяс. Колӧ йӧзкӧд нуӧдны тӧдмӧдан удж, мӧвпалӧны котыртны коммунальнӧй юкӧнын велӧдан курсъяс. Всего лишь до 40% жилфонда имеет. Сӧмын джын керкаын, мый эм республикаын, йӧзыс кужӧмӧн вӧдитчӧны коммуналкаӧн, отсасьӧны управляющӧй котыръяслы, а мукӧдыс этша тӧдӧны ЖКХ юкӧнын уджалан ног йылысь. Во чӧж кутасны мунны татшӧм паныдасьлӧмъяс олысьяс да экспертъяскӧд, мед кыпӧдны йӧз пӧвстын коммунальнӧй грамотность. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал. Сыктывдінса Паль сиктын эштӧдӧны школаын капитальнӧй ремонт. Велӧдчаніныс веськаліс федеральнӧй уджтасӧ. Дзоньтасян кад кежлӧ челядьӧс вуджӧдісны мӧдлаӧ, кӧть эськӧ жыръясӧ аддзыны эз вӧв кокни. Паль сиктысь миян репортаж. Итак, ребята, сейчас мы с вами будем выразительно читать рассказ «Малька провинилась», и начинает читать Лиза. Велӧдчӧны лыддьысьны, артасьны. Урокъяс ичӧт классъяслӧн ӧні мунӧны детсадйын. Школьникъяслы юкисны нёль жыр. Места эз тырмӧ. Но ставныс век жӧ виччысьӧны, кор нин бӧр бергӧдчасны чужан стрӧйбаӧ. Детям самим интересно, и когда... Челядьлы интереснӧйджык, кор выль инвентарь, а школаын спортзалыс дзик выль, и сымда выль позянлун сэн миян лоас. Шӧр да старшӧй звено ветлӧны велӧдчыны Час сиктӧ. Туй вылӧ мунӧ 40 минут. Та сӧмын ӧтар бокӧ. Челядьӧс новлӧдлӧм вылӧ Паль сиктса школалы юкисны содтӧд транспорт. Два рейса подвозят учащихся первых и четвёртых классов. Кык рейсӧн медводз нуӧны ичӧт классъяс, а сэсся кык автобус нуӧны верстьӧ школьникъясӧс. Час сиктӧ тайӧ медводдза смена. Найӧс сэсся бӧр вайӧны гортас, и нуӧны мӧд сменаӧн велӧдчысьясӧс. Час сиктса школаын юклісны классъяссӧ сменаяс вылӧ, мед местаӧ ставныслы тырмис. Вежны ковмис сӧмын расписание. Конечно, этим занимались, занимались вплотную. Та юалӧм вылас дыр уджалім, ставсӧ видлалім некымынысь. Быд класс торйӧн. Медым ставныслы расписаниеыс лӧсяліс. А Пальса школаын та кадӧ ремонт тыр ӧдӧн мунӧ. Уджъяс бӧрся зэв кывкутӧмӧн видзӧдӧ велӧдан управление. Татшӧм жӧ гырысь уджъяс виччысьӧны локтан воын Пажгаса школаын. На сегодня действительно 350 детей. Ремонт кежлӧ колӧ корсьны жыръяс, кӧні кутам велӧдны 350 школьникӧс. Ковмас мӧд стрӧйба корсьны та улӧ. Дерт, абу кокни, и некодлы абу кивыв, но ӧд школасӧ дзоньтавны колӧ, и челядь бергӧдчасны выльмӧдӧм да мича классъясӧ. Пальса школаын подрядчик эштӧдіс нин уличсянь стрӧйбасӧ эжӧм. Помалӧны ӧткымын уджъяс медводдза судтаын да пищеблокын. Ӧтпырйӧ ваялӧны выль эмбур. Федеральнӧй уджтас серти Паль сиктса школа выльмӧдӧм вылӧ урчитӧма 73 миллион шайт. Павел Королёв, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. Сыктывкарын артистъяс сувтісны лызь вылӧ. «Динамо» стадионын нуӧдісны театральнӧй лыжня. Театрлӧн йӧзкостса лун водзын исласисны Виктор Савин нима драмтеатр, опера да балет да национальнӧй шылада драма театр петкӧдлысьяс. Сегодня у нас очередная... Талун миян витӧд нин театральнӧй лыжня, юбилейнӧй. И миян ӧтмунӧм тшӧтш пасйӧ юбилей, 75 во. И со на пиысь витсӧ ми чукӧртчам «Динамо» стадионын. Огӧ сцена вылын, огӧ артист либӧ видзӧдысьясӧн, а спортсменъяс пыдди. Лымъя зэра поводдя артистъяслы абу мытшӧд. Вуйлун, налӧн шойччан лун, та вӧсна и сӧстӧм сынӧдӧн лолалыштны нимкодь. Олимпиада 16-ӧд фестиваль, мый муніс Финн-йӧгра этнопаркын, чукӧртіс 165 пырӧдчысьӧс. Вермасьӧм быд во пыр сӧвмӧ. Ыджыдвидзса гажсянь сійӧ быдмис фестивальӧдз. Паськыдджыка та йылысь висьталам миян локтан выпускъясын. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын кӧдздӧдлас 5 градусӧдз, неуна лымъялас, турӧбалас. Интаын да Усинскын лоас дзик ӧткодя, 4 градус нольысь улынджык, неуна лымъялас, турӧбалас. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын термометръяс вылын дзик ӧткодя, 3 градус кӧдзыд, неуна лымъялас да турӧбалас. Ухтаын, Косланын да Мылдінын термометръяс вылын 2 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Кулӧмдінын термометръяс петкӧдласны 2 градус нольысь улынджык, неуна лымъялас. Абъячойын да Сыктывкарын лоас дзик ӧткодя, 1 градус кӧдзыд, неуна лымъялас. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз.